Idak, maksudnya kan ngerasonyo kan jujur. Ya, belum pernah wayo. kesurupan. Tapi yuk, Buayo. Wayo. Hah? Babayo. Wayo, Wak. Buayo. Iya. Ah, ada, ya, ada. Iya, buayo. Wayo. Di kuburan kelakar. Apa? Wayo. Sekarang Rio dan Mas Andre sedang mencoba mediasi. Mas Andre Pendekar sedang coba untuk berkomunikasi. Udah benar-benar ketemu? Tak pernah. Oh. Agak pernah umur. Tadi ketika Mas Andre ngajak komunikasi, Anak buah no. Wih, merinding. Bulu burit aku, sumpah. Bukan boleh, bukan boleh. Bulu burit aku merinding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ketemu lagi di podcast Payo Becerito. Payo, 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 payo. Meloi. Oh. Iya, kan itunyo, bro. Baik, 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 baik. Ya, ini muka kalo belum tayang ke dulu. Ya. Oke, karena belum ku-present. Ya. Siap ya? Ya. Selamat datang di Payo Becerito. Payo, payo, payo. Becerito. Masih bersama saya tentunya Ari Cihuy ya. Jadi ini sudah episode yang keberapa ya. Sudah banyak. Terima kasih sekali lagi buat teman-teman yang sudah support, yang sudah subscribe, sudah komen, sudah like, sudah share. Jangan lupa nih, buat yang baru hari ini nonton, silakan subscribe, like, dan juga share ya. Dan spesial di Payo Becerito hari ini kita bakal mengundang salah satu bintang tamu yang bisa dibilang beliau ini adalah sosok orang yang ganteng, tampan, public speaking-nya bagus, Anjay. berotot, nge-gym, Anjay. banyak cewek, Anjay. pengusaha, businessman, dan banyak sekali. Beri tepuk tangannya meriah untuk Rio Kaul. Hai. Hai. Apa kabar? Baik, baik. Terima kasih sudah mampir ke Payo Becerito. Payo, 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 payo. Becerito. Ulang, Yo, dak kompak. Ya, ya. Terima kasih sudah mampir ke Payo Becerito. Payo, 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 payo. Becerito. Oke, senang sekali. Ini baru kali ini loh, baru di episode ini ketemu jargon itu. Iya. Kami lah empat episode dak ketemu-ketemu opening-nya. Mantap kau. Pas ketemu kau langsung ini. Iya. Oke. Rio Kaul, namo asli kau siapa? Mungkin ado kawan-kawan yang belum tau. Rio Julianka. Hah? Rio Julianka. Rio Julianka. Juliansa. Iya. Dipanggil Rio Kaul. Kaul. Ngapo namanya Rio Kaul? Oh, waktu Kaul. Pas bakal. Pas puaso. Jadi pas puaso Rio punya konten. Iya, kaul, kaul, kaul. Banguni wong sahur. Iya. Kaul, kaul, kaul. Iya. Akhirnya Rio Kaul dan alhamdulillah membawa rezeki. Iya. Tapi kan aku ngikuti kau lah lamo, dari kau namo di Facebook kau Rio SFC. Iya. Ganti lagi. Iya. Apa lagi, Rio? Itu pas aku itu naik, aku DM Kakak. Oh. Ada lah DM kamu. Iya, ada. Kak Ari, ayo Kak Ari, mampir aku. Nah, bikin konten bareng Kak Ari. Iya. Bukan kawan, kawan, Iya, iya, pengen, iya. kayak kamu, kalau pengen kawan. Bener, bener. Bener-bener nyari kawan. Dan akhirnya ketemu di Ampera, aku lagi naik sepeda. Iya. Rio ngejer-ngejer. Iya. Ujar aku tadi, apo ini ulo sawo ngejer-ngejer? Nah, itulah. Kita Rio Kaul. Iya, itu. Oke, dan sekarang luar biasa progres Rio Kaul ini, luar biasa, tepuk tangan dulu. Keren, aku bangga dan senengnyo Rio sekarang Amin, amin, amin. sudah pake emas putih lehernyo. Ah, iya. Ini. Oke, Rio, tapi wong-wong banyak tau Rio itu dari Sriwijaya FC. Iya. Oke, karena Rio nonton bola tu lah lamo, Yo, e? Lama, Kak. Dari tahun berapa, Mas, kalo aku masih ingat? Lagi kecil tuh. Dari kecil? Iya. Emang kau lah besak sekarang? Dari kecil tu maksudnya kapan? Dari, ya, pas ada kayak baru, main lama lah. Oh, ada kayak Iya, pas main lama lah, pas. Biora. Iya. Kau lah nonton itu? Pas kita main di Mumi. Di Bumi? Iya. Oh. Pas, pas, pas. Main lama lah. Ang, ang, teng, teng, aku. Kayak lama. Kenang-kenangan dulu, ya? Iya. Oke. Nah, Yo, cerito sedikit, Yo. Rio dulu tuh aktivitasnya apa, Yo? Sebelum sekarang ngonten samo bikin apa? Itu malam ni, kawan, apa, kami konten tentang live ini, Rugi Gari. Rugi Gari tu main bola. Oh, biji jari. Rugi Gari, Rugi Gari tu main bola. Oh, 10 jari. Rugi Gari. Rugi Gari tes mental. Uji Gari. Nyali. Ya. Oh, uji nyali, uji Ya. Uji nyali tadi ya. Oke, uji nyali tes mental. Ya, enggak ke job DJ ni, lagi nyari bikin konten. Kak Kevin lah yang bawa aku ini. Kevin Marley. Kak. Oh, Kevin. Kapan-kapan lagi kito undang jugo. Ya. Kevin Marley. Kak Kevin ah, Kak, aku ni, Kak Kevin ngomong, awak kaki gawe. Itu gigi geng, nyari duit yang geng-geng, payo ah. Nyari duit yang lumayan lah, Kak Kevin ngomong, payo. Oh. Yo, Kak Kevin, yo, ini ngapo yang naik kamu itu? Oke, oke. Iyo. Oh, jadi Kak Kevin Marley ini ngasih masukan. Iyo. Ke Rio. Iyo. Daripada kau bangun tidur, Iyo, aku job. Bikinlah kau sesuatu. Iyo. Iya, tadi uji nyali tadi. Iyo. Oh. Itu. Jadi, dah berapa kali yo live sekarang? Enggak, agak 2 mingguan lah. 2 minggu. Tapi. Iyo. Terus itu rame nian yo? Lumayan, Kak. Rame nian. Iyo, itu mana kami media, Kak. Ah. Itu lagi naik, naik nampak lagi. Oh. Nah, paham lah. Tapi ado ye pasti wong ngato-ngato ye? Ado, aku settingan lah, settingan. Tapi itu settingan, ndak jujur. Kak, kami ni ada settingan, Kak. Wah, bohong. Sumpah, kami ni gak settingan, gak bohong-bohongan. Kamu tahu lah, aku ni pake apa, pake. HT. Ya, payo wong kawan aku pake-pake komen, pake komen ke bawah, aku di kawan aku jauh ujung. Jauh lah, Kak. Ngapa kau lah? Sekitar meter lah. Sekitar berapa kilometer? Iya, ngemeter lah, Kak. 5 meter. Iya. Ah, jauh lah, lebih jauh. Aku ni ngapo mbek wong ngomong aku ni kayak wong kawan lah yang kita. Bukan akik, wong kawan, kayak kawan BAP. BAP, minta lagu. Oh. Request lagu, bayar kan ni. Aku ngomongnya aku ni wong kawan, wong bebe. Oh. Yang satu. Nah, tapi ada beberapa, setiap kau live, setiap aktivitas kau pun, kau tuh ngapo masih selalu ngelapor ke aku? Apo? Apo tau? Ngelapor banyak. Ya. Jadi sebelum aku nikah, contoh ye, waktu kau masih nge-DJ di salah satu tempat inilah, dugem lah kan. Kak Ari, nyok lah Kak Ari, Rio meluk cewek, ada kan videonyo kan? Ado. Terus kau keno tilang polisi. Ya. Wong ngirim ke aku. Ya, itu kau kata, wong ni kau aku ni, Kak. Tam Kak Ari. Iya, betul. Ya, aku pergi. Ya, aku pergi mano? Kari Kak Ari. Ha, apa? Ake, ya pergi. Kak Ari kan. Ake Kak Ari kan, Kak Kevin kan kari. Kau kan di Kak Kevin Marley kau. Oh, siapa? Iya. Ada lah. Yang terakhir yang nonton bola. Tibo-tibo ada yang ngirim video kau motor bonyok itu. Aku. Waduh. Aku gak ada orang mangok. Dia baca. Jadi kau tu lah di bawah pengawasan aku sebenarnya. Itu dari mana mangok? Itu lagi buku kau lah. Iya, iya, iya. Tapi sorry yo, sebelum kita melanjut ke tentang uji nyali kau tadi. Iya. Kita ke DJ dulu. Iya. Awalnyo kan kau melok aku kan. Iya, Kak. Kita bikin konten-konten terus naik. Naik. Ya kan? Aku Kau aku kasih namo Kepi Afrika dulu. Iya. Dan naik nih ya. Iya, itu aku terima kasih Kak, kamu naik. Samo-samo. Aku Ya aku, ya aku mano? Kepi, Kepi. Apa lagi? Udah aku ni. Iyo, Kak Ari. Ah, Iya, iya, iya. Setiap itu pasti wong. Iya. Nah, tapi kan di saat itu kau ternyata dilirik oleh wong nge-DJ. Iya. Ya kan? Iya. Kau ngomong dengan aku, "Kak Ari, boleh aku ngambil job itu?" Ya, silahkan, aku bilang, selagi itu gawean yang baik untuk kau. Iya. Kau ambil lah. Ambil lah. Oke, kau ambek lah, mulai ku telepon. Iya. Rio, dak ngangkat, dak deli. Tidur. Tidur. Tapi dengan DJ sampe subuh. Jadi akhirnyo ngilang lah. Ya. Kau dah yang Kak Ari sombong nian, bukan sombong, mak mano ngajak kau? Iya. Ya kan? Terakhir terus kau viral jugo. Jadi kau tuh di-post di akun di Jakarta. Ya. Au Receh namonyo. Ya. Video kau yang ini dengan Natalie Kloster itu. Oh, iya, iya, kau. Ah, macam mano sih wongnyo asli? Itu pas aku di Baturajo. Ya, di Baturajo. Pas di Baturajo. Ya Kak, aku ni mau kato ado iteng-iteng, ado iteng-iteng ni, ado gigi Ado apo item-item? Iteng-iteng. Iseng-iseng. Ah, ado gigi artis, ado gigi apo. Nah. Oh, ini yang main gelap ngomong, yo, kau bikin konten duit kami, kau bayar mau naik lagi. Oke. Naik lah, naik lah. Tak kau naik lagi kan, naik. Dan naik. Ya. Captionnyo tuh siapo buatnyo yang apo? Abangnyo Azam nih bos. Itu tim. Tim ngan wong tim Baturajo. Oh. Itu mau aku Kak Doni kan Kak Andre. Oh, apo yang pengen kau omongin samo Kak Doni samo Kak Andre? Dari mereka yang buat ya, bawa ya. Pelan-pelan, pelan-pelan ngomong yo. Dari mereka ya, wong mereka yang baik sama aku. Kalau di Baturajo, Kak. Oh iya, iya. Ingat aku ya, nggak lagu aku. Kak Riko ke Mas Budino. Wis. Ya, keren, keren, keren. Mereka tuh dak akan ngapo-ngapo, Kak. Iyo. Ah, mak Kak Ari lah. Iya, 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 benar, benar. Kalau aku kan sejauh apapun kito la dak lagi kan kadang kan lah. Iya. Tapi tetap wong anak pas aku di Baturajo, wong. Iyo, hari-hari, hari. Iyo, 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 iyo. Makanya aku bingung. Aku ndak nonton bola kemarin kan, karena nge-MC kan, ndak baca. Ngapo jago ni ngirimin video kau, Kaol kan? Jadi bingung aku. Oke, Yo. Jadi, Yo, wong tu banyak respect dengan kau karena, sorry to say, di balik kekurangan Rio, Rio ini adalah orang yang bekawannya lemak. Iyo. Nah, tips kau tu ngapo, Yo? Biar tetap punyo kawan banyak tu apo, Yo? Mak, aku ni wong, apa tu, wong ngomong aku ni sombong. Sombong, eh. Apo? Wong ngomong aku kan sombong. Sombong. Aku ni wong kan ngomong, Kak. Tipe aku ni emang kuek. Wih. Apo tipe aku ni wong kuek, ngapo kuek tu? Mak, mano pakak bocok ah, nganggut wong. Iyo, kuek. Aku ni wong bau piko bau ngau ngomong ni. Mak, iyo, mak ngomong. Apo? Ngomong kuek ah, tipe aku ni emang. Tapi oh, jadi makonyo sifat kau yang cuek itu kadang dianggap wong sombong. Iyo. Padahal kau memang peka, eh. Anjay. Ya, emang, kan emang dipakai kuek apo, males nganggut wong, pakak bocok ah. Rasa bodoh. Iyo. Nah, itu tu, itu tu. Oke, oke. Iyo. Oke, Yo, mungkin ado beberapa wong yang lagi nonton ini penasaran dengan masa kecil Rio. Masa kecil, Pak. Oke. Iyo. Masa kecil Rio itu cak mano lah, Yo? Kau pada umur berapa lah kau mulai berdamai dengan keadaan kau, dengan diri kau? Maksudnyo tu, "Woi, aku ni kan punyo kekurangan." Nah, pernah sempat merasa ngedown dak? Gak ah. Wis, keren. Terus? Aku main apo, cash lah, gak gawe apo bae, cash. Pas aku hari ibu 13, 14, eh. Ibu aku buka apo, eh, buka ini. Panti pijat. Angkringan, angkringan. Ini ada, apa namanya, ya. Iyo, maksudnyo kan mijet urut tradisional kan. Bukan, biaso. Bukan, ke rumah-rumah, ngapo? Iyo, kok astagfirullahalazim? Iyo, oke, buka ini, Kak. Tinggal kok. Angkringan. Anu, anu. Warung. Warung, Kak. Nah, terus? Di PS, ngi bawa, tahu ngamping aku di PS, di Bumi Sriwijaya, iyo, parkiran kan. Iyo. Terus? Ikan ni, kes-kes lah, ring ong rik payung, eh. Ring ong rik payung, pengen lah rik payung. Ojek payung? Yo, rik payung lah, untang pakai lah, tadi untang pakai lah, pakai lah. Ini kali kan ada, kali, nak payung kuo. Aku lagi kecik, lagi payung kuo. Lagi kecik tu, lagi payung kuo. Oh, dari kecik kau dak galak nyusai wong tuo? Yo. Wah, keren ini. Emang ado lah, kekik, tapi kekik, apo, lagi buntu-buntu nian. Oke. Yo, kekik duit, apo-apo. Tapi kau tau dak, ini jujur ye, ngapo, Yo, aku masih galak bekonan kau? Apo? Kau ni wong dak pernah aneh-aneh, maksudnyo maling dak pernah. Yo. Dikasih kepercayaan, disuruh datang jam 2, datang jam 5. Yo, maksud aku, tapi itu, Yo, kau jangan pernah nian kalau dijak wong kepercayaan, maling, apo-apo jangan, Yo. Kalau dak katek minta. Kak, aku jugo, Kak, maaf, Kak. Nah. Kak, aku pernah pinjam duit pemain di Jaya itu, Kak. Pemain di Jaya itu, seribu, ikut Bonai. Titus Bonai, terus? Yang duit dio, 20 juta. Madai. Demi Allah, Kak, ambil jual. Ngapo, dalam rangka apo? Dompet. Apo, kasih yo. Kau nyopet? Kasih yo, kasih yo. Oh, dompet. Apo yo, yo, yang kasih yo, apo yo, kes aku apo-apo, aku pernah nggak tenggal. Ngapo lah yo? Ngapo lah yo kau mek itu yo? Punyo aku sifat emang tipe aku ni. Gak arti anak maling. Gara-gara wong tuo, jangan maling pak wong. Terus? Malu gitu, angker ibu. Oh, jadi memang sifat yang kau anuke tu kepercayaan ya, Cak, ya? Iyo. Itu lagi wong kenal sama aku. Oh, oke. Nah, Yo, di umur berapa lah kau tu mulai ngerti dengan, "Oh, aku ni punya kekurangan, aku ndak sama dengan orang lain"? 14 tahun lah. 14 tahun? 14, 14. Berarti waktu kau masuk SSB belum ngerti kau? Belum. Masih ngeraso biaso bae? Iyo. Wow. Apa sapu jupas sih? Nggak lama. Sekarang berapa, mohon maaf? Dua, nggak ke 25. 25 tahun? Iya, nggak ke 25. Oh, wah, itu yang penasaran nih, kawan-kawan. Umur Rio Kaol sekarang tuh 25 tahun. Iya. Jadi kelahiran 81 ya? 2001, woi. 2000 satu. Oh, iya. Nah, oke, oke. Ingat yang buat kawan kami, ada duit, jangan on, apo, nah, aduh. Kamu. Iyo, bahayo nian itu, Yo, eh. Cak Rio ni, maksudnyo wongnyo tu, yo, duitnyo ditabung, terus jugo, apo yo, njuk wong tuo, eh. Iyo. Karena dio pernah aku njuk, jadi ado budget fee dari endorsement waktu itu. Rio ngomong, "Kak, ini transfer ke ibu aku be." Luar biaso baik, baik nian, Yo, kau. Iyo. Ibu, bapak masih lengkap, Yo? Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lengkap, oke. Dan aku nyingok postingan di Facebook kau. Iyo. Kau punyo ini ya, Rio TV ya? Itu kakak aku. Kakak pupu. Pas kakak pupu aku kemarin. Kakak kau tuh punya apa, studio kamera? Iku ek bikin kumpang put bae. Ek gaya-gaya. Aku pikir kau punya cak. Gaya-gaya, gaya-gaya. Rio TV gaya-gaya. Gaya-gayaan be. Iya, oh, pakai TU aku. Iya, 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 iya. Pakai TU. Iya, iya. Rio TV. Zaman kakak ini, kakak kawin tuh, kakak pupu. Kau berapo beradik? Ya, mungkin banyak belum tahu. Tigo beradik? Iya. Pertama namanya Ria. Paijo. Paijo. Dua, bukan, yo. Ria, Rio, Rio, bukan? Bukan. Paijo, anak pertamo. Yo. Anak kedua? Yogi. Yogi. Tiga aku. Ketiga kau. Yo. Oh, berarti kau dak punyo adek? Belum. Belum. Oh, berarti akan punya adek? Enggak. Oh, berarti Rio kau ini tigo beradek. Wow, berarti 14 tahun yo, kau baru nge-, oh, caknyo aku ni beda dengan wong lain, eh. Iya. Nah, itu kau ngedon dak waktu itu? Maksudnyo kau sedih dak dengan keadaan itu? Aku kegi. Ngapo, Yo? Apo sedih? Cerito dak papo, Yo. Aku ngapa ini? Tapi aku mak ngai. Ingat wong. Maaf kata, ingat bagi-bagi wong. Oh, mak ini lebih parah lagi bagi aku. Ya, ada yang lebih parah di bawah kau. Iya. Lagi aku ke mana lagi? Ke mana? Oh. Makanlah. Itu ni ado di bawah, ado di atas. Keren. Dah aku jangan ni kalau hidup ni. Hidup ni dah aku jangan ni, ada di bawah, ada di atas. Itu ni. Ya, tapi ini kalau enggak mau, kakak enggak ungkil-ungkil. Wow. Yo, sumpah, Yo, ya. Ya. Kalau ado kampek kau kagek nikah, betino itu wong paling beruntung di dunia. Amin, Allah. Serius, Yo. Amin. Dan ngomong-ngomong, tipe cewek kau yang cak mano sih, Yo? Ay, Kak. Kayak bari, Kak, apa, Kak? Ya, karena aku tahu nih kau berapa kali cewekan. Dan cewek itu maksudnya. Iya, Kak, emang aku kira. Ya, pakai kan Kak harus tahu. Iya. Jangan lupa, Kak, cewek, nah. Iya. Setiap cewek kan harus tahu aku kan. Iya, mantan-mantan aku kau, Kak. Tahu, tahu, tahu kalau. Nah, dan, Yo, mantan-mantan kau itu, Yo, seleranyo ngapo beda-beda, Yo? Beda-beda, emang. Ado yang pirang. Iya. Yang terakhir item rambutnyo. Nah, tipe kalau kau jujur, tipe kalau cewek kau tuh yang cak mano sih sebenernyo kalau dari secara fisik? Iki ngomong dia ke kio kayak. Setia bae. Iya. Ke kio enggak kayak sama aku. Kak, ke kio kayak. Wow. Heeh. Ngeri ya. Iya. Sekarang lagi deket sama cewek? Sama aku. Belum ado. Ngapo? Yang terakhir ngapo? Enggak, agak. Janganlah, eh. Jangan. Yang terakhir pokoknya adolah, Rio pernah becerita juga dan sebelum-sebelumnya juga adolah, ya. Ya. Namanya perjalanan cinta, ya, dak, Yo? Ya. Nah, sekarang pertanyaan netizen nih, ya, yang banyak, cewek yang pacaran dengan Rio, apakah dia hanya ingin mengambil popularitas kau, apa memang cinto? Oke. Aku ingkar. Emang aku ngomong. Ada dak yang maksudnya cewek nih, iya, deketi kau? Nak viral kayak kan? Cuma nak viral be. Oke. Nian. Oke, emang yang kemarin? Oke. Aduh. Yang mano? Hah? Hah? Supaya aku sebutin nama di sini. Iya. Betul. Hah? Yang bawa mano? Ada yang cewek tinggi. Ya. Terus pacaran dengan kau. Terus banyak tuh netizen ngomong, "Ay, cewek ini nak viral bae dengan Rio." Yang bawa mobil. Yang bawa mobil. Agak aktif. Hah? Aktif. Nian. Oh, iyo, iyo, sudah. Iya, iya. Yang terakhir setio. Iya, loh. Malah kami yang dua itu aku kayak kira enggak? Apa yang ninggal dia? Kau ninggal atau kau selingkuh? Aku yang ninggal. Hah? Aku yang ninggal. Oh, wow. Playboy, playboy, playboy. Iya. Ngeri, ngeri, ngeri. Oh, jadi itu salah ya kalau wong ngomong Rio ini pacaran, ceweknya itu memanfaatkan. Emang ada yang cewek mbek ngambek aku, ngambek ini aja, sampai piwes kae, mbek kenal kae. Tapi gak ada, wong ku gak ada bukti. Ya. Yakin? Yakin. Si cewek ini dak popularitas kau? Aku yang nomor dua nih. Yang pertama? Yang pertama. Yang kita main skuter di, ya, namanyo? Blur, blur. Tit, tit, nah. Ya. Paham? Oh, ya. Oh, ya. Oh. Ake, apa? Ake, Miko yang ngomong itu. Aku, kakak, dia ngomong ini. Jangan. Kalau itu dak? Enggak, itu kamu ngomong enggak. Oh, itu memang tulus ya? Iya, tulus kali. Nah, oh, sorry, sorry. Ketulusan dia tuh buktinya apa? Nah, ngempet aku pas lagi. Terus? Angkat aku lagi. Nih? Hah? Anjay. Kakak beri. Oh, itu, eh. Ya, ya. Oh, iya, iya. Ya, ya. Dia ngantar jemput kau, iya, terus terbalik. Ngantar balik. Rewang begawe. Ngerewang begawe. Kamu, eh, guru-guru kamu, eh. Tapi yang aku lebih setuju yang kedua sih. Dia tulus. Iya sih, sama ya. Karena waktu itu yang waktu kau tinju, ya, kan, dio dateng, ya, terus Pak Gub nanyo kan, ya, "Rio, kalau kau menang nak hadiah apo?" Nak nikah. Nak nikah. Emang itu minta ikut. Putus. Putus, sambung angkai. Dak jadi jadinyo. Ya. Oke, oke. Dak apa ya, namanya tu perjalanan cinta. Oke, sekarang udah umur 25 tahun. Ya. Pengen ngapain lagi, Yo? Kemana ya? Hah? Lo akhirnya kayak kemana? Oke. Jangan panggil. Oh. Ya kenal lo akhirnya kayak. Ya, ayo kita kayak wakak gawe. Iya, itu dia ya. Kita kayak kan gak gawe. Oke, kasih translate ya kameramen ya. Ah, oke. Translate di bawah ya. Ini sudah mulai kecepatan nih speednya. Jadi aku agak-agak delay juga. Yang penting kita sehat. Pacak begawe. Iya. Ah, oke, itu jadi. Gak usah ada translate lagi, aku sudah bisa. Oke. Jadi Rio, kita balik lagi ke cerita di awal. Jadi Rio sekarang lagi ngegarap live streaming di TikTok. Ya. Tentang uji nyali. Iya. Nah, sekarang Rio sudah mengklarifikasi bahwasanya itu bukan settingan. Bukan, Mbak. Bukan settingan, berarti real. Ada video kau pernah kesurupan? Ada. Itu kesurupan apa, apa yang kau rasakan? Mungkin bisa cerita ke kawan-kawan. Aku ni. Oh, sorry, Rio. Kau kan pernah melok kuda lumping, ya? Ah, kau tahu. Rio ni pernah melok kuda lumping, kawan-kawan. Jadi, adalah sedikit bisonyo. Iya. Untuk itu. Ah. Terus? Melok lumping. Mana? Kita ni bukan ngangkut kamu antu. Ngangkut kamu antu, Kak. Itu ngangkut kamu nganggu wong. Wong yang nganggu. Yang wong gawe lah, ngangkut. Ngapo itu aku bukan tak yang bebek, bukan. Waktu ngawasi dari jauh. Ngawasi dari jauh. Karena takut ada wong ngejaili. Iya. Nah, terus? Iko wong gael, kita tak ngomong lagi. Iko ni mati bulu wong. Ah, itu. Bukan lo ago nak ago kak kepi, nak keteng, nak ago apa. Iko lagi wong tu waspada. Betul. Jadi kan jangan sampai ada hal-hal yang tidak diinginkan. Ya? Iya. Iya. Mau iko ngan wong. Tak kepi nak ngomong apa lagi, tak kepi nak. Sorry Yo, yang terakhir kau pernah kesurupan apa Yo? Yang kau sampai nyakar-nyakar tuh. Awak kak. Idak, maksud kan ngerasonyo aku kan jujur ya, belum pernah kesurupan. Tapi buayo. Hah? Babayo? Buayo, Kak. Buayo? Iya. Ah, ada ya buayo. Iya, buayo. Di kuburan kelakar. Apa? Buayo. Buayo. Iya, buayo. Gak buayo apa ki? Apa buayo makan? Ikan gak lupa. Tapi serius loh, dia ni ini apa namanya? Melok kuda lumping dulu. Iya. Ada pacak nyingok sama ini. Iya. Nah, sekarang ni aku. Hah? Tapi kau dak galak cerita kalau kau tu ada ilmu. Cerita apa lagi? Nah, maksudnya tu kau dak pernah cerita. Kari aku ni nyingok ini pacak lo. Nah, ya. Wah, namanya ilmu dak boleh diumbar. Iya, nah, Yo pas masuk buayo tu Yo, maksudnyo ngapo kau cak nyakar-nyakar tanah tu jadi cak lebih ke macan apo? Iya, Mak. Buayo tu enggak makan. Apa? Apa aku ni? Enggak sadar. Iya. Nah, Bebek ngapa pacak kemasukan? Sorry ya, Bebek itu adalah kawan Rio. Itu jadi kawan aku. Tadi tak akan kau baik bawah. Dari kau kecil? Rumah kerja apa lah? Dari bawah kan berarti? Iya. Sampai sekarang Bebek masih hadir? Hadir. Walaupun neman begocoh. Anjay. Kau neman ribut dengan dia? Rumah itu lah. Iyo, tapi kan kau tu itu tadi keren Rio ini. Iyo. Jadi Rio ini kawan-kawan cerita dikit, ada kawan Rio ini mohon maaf namanya Bebek, ada kekurangan tunawicara. Iyo. Nah, dio dak pacak ngomong, Rio tadi ngomong dak jelas, tapi tinggal sikok rumah dan nyambung. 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 Itu yang keren kalian tu Yo. Tinggal sikok rumah dan dio itu dak ngerti apa yang kau omongin dengan kau nurut. Iyo. Ngapo Yo? Enggak apa-apa. Karena ini tadi ya, chemistry tadi ya. Iya. Lah bekawan lamo. Kawan lamo. Nah, kamu pas lamo bekawan tu pernah dak beciuman dak sengajo? Ah! Ya kan tanda sayang. Ah, tidak lima. Gitu. Muka muka. Kanan. Iya. Oke. Yo, geser dikit, ke sana dikit. Tempat duduk kau. Nah, biar bagus di kamera. Ya. Jadi banyak sebenarnya hal-hal yang pengen aku tanya di Rio Kaol ini ya. Oke, Yo. Sebentar lagi Yo akan kita datangke. Ya. Jadi aku punyo kawan jugo. Ya. Namonyo Mas Andre. Ya. Jadi Mas Andre ini dari wong Sunda. Biso baco, apo yo, kayak baco masa depan samo baco perilaku kau. Pikiran aku. Pikiran kau. Bener, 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 serius. Oke, oke. Nah, mungkin kau biso dak bebacoan dulu biar ilmu kamu dak betumburan? Aman lah. Serius. Aman, aman. Aku di lesu kan. Aman. Hah? Ayo lah ya, janji ya, kau back up ya. Back up, aman. Karena kau ni diam-diam tiba-tiba ada ilmu cik tak? Kak Ate, oi, ilmu apa? Jangan tabrakan ya. Aman, aman, aman. Karena kan kau ilmu Palembang, dia ilmu Sunda tuh. Rumah zaman. Ada, Mas. Anjay. Oke, jadi kita sebentar lagi bakal mengundang ya. Iya. Jadi kita bakal ngobrol-ngobrol. Namanya ini adalah Mas Andre Pendekar. Wow. Asli bapak mamaknya Sunda. Ya. Dia ini asli Betawi. Ya. Tinggal di Palembang. Ya. Jadi kita bakal tanya-tanya dengan Mas Andre Pendekar ini. Oke. Mengenai masa depan Rio, ya, ramalan. Ya. Ingat, sekali lagi ya, namanya ramalan hanya prediksi. Ya. Bisa benar, bisa tidak. Ya. Jangan kau pecayo, oke? Wah, aku ramalanku. Apa? Allah yang tahu. Allah yang tahu, benar. Ya. Oke? Oke. Kita akan langsung undang. Ini dia, Mas Andre Pendekar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk, Mas Andre. Salim yuk. Ah, oke. Setting dulu. Oke, wow. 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 Aromanya ya, maksudnya? Aku wong awam bae ya. Aku awam, kamu kan wong awam. Hah? Kamu kan wong awam. Ih, kau kan ada ilmu, Bro. Ilmu apa? Kau ada ilmu. Oke, mic-nya Mas Andre boleh dideketin, Mas Andre? Iya. Iya. Oke, Mas Andre, selamat datang di Payo Becerito, Mas Andre. Payo, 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 payo. Payo, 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 payo. Becerito. Payo becerito. Ayo, kompak dong kita bertiga ya. Iya, iya. Oke. Oke. Payo becerito. Payo, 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 payo. Becerito. Becerito, Yo, jangan payo becerito, oke? Ya. Kompak, Bro. Ya. Jadi, Bro, demi KNP Solution, KNP Club, oke? Ya, ya. Payo becerito. Aku dulu payo becerito, baru payo, payo, payo cak tu. Ya. Becerito cak tu, e. Ya. Ulang, e. Payo becerito. Payo, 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 payo. Oke, baik. Sudah ada dua orang yang sangat luar biasa di sini. Mas Andre, apa kabar, Mas Andre? Baik, Kak. Deketin lagi di mic, boleh? Baik, Kak. Baik, perdana ini ngobrol di podcast? Yo. Sebelumnya belum pernah? Belum. Asli mana, Mas Andre? Asli Bekasi. Bekasi. Iya. Lama tinggal di mana? Ya, alamat di Bekasi, namanya juga asli Bekasi. Iya. Tapi katanya ada darah-darah Betawi. Oh, iya. Oh, oke. Kalau dari kakek itu memang dari ini, apa namanya? Dari Banten Serang. Oh, ban pecah? Iya, Banten Serang. Banten Serang. Iya. Ban pecah. Banten Serang. Iya, kalau, oke, kalau bapak itu dia Sunda. Oh, iya, oke, oke. Mas Andre, saya perkenalkan dulu, ini ada adik saya namanya Rio Kaol. Iya. Beliau ini dulu sering nonton dan ikut dalam sebuah pertunjukan kuda lumping. Sedikit tidaknya beliau adalah sedikit untuk jaga-jaga ketika ada makhluk-makhluk astral. Nah, Rio, izin telapak tangannya boleh dibuka, Mas Andre, boleh dilihat dulu. Dilihat, Mas, kira-kira. Jadi, guys, ini spesial sekali di episode kali ini. Mas Andre akan membaca masa depan dari Rio Kaol. Jangan tidur. Kau tidur, emang hebat kau. Oke. Sudah, Mas? Oke, Mas Andre, boleh diceritakan, Mas Andre, ke teman-teman yang ada di Payo Becerito ini? Kalau masalah ado ndak adonyo, memang karena memang awalnya dia bermain kuda lumping. Oke. Mungkin dari situ ada syariat atau apa kan ya. Oh, keren. Mungkin di situlah ada darah dan sesosok yang mendampingi dia. Ah, kalau Mas Andre ngeliat nih, Mas, sosok yang ngejago dia ini, karena kan mohon maaf, Rio ini kan orangnya kan sering ke mana-mana. Pasti ada orang yang tidak senang. Adakah sosok yang menjaga Rio Kaol di belakang dia nih? Wow. Wow, berat tu ilmu. Saya suka, saya suka. Ngomong aja, Mas, apa? Iya, Mas. Ya, mungkin kalau masalah sosok itu kan tergantung dari keturunan masing-masing. Oke. Ya. Nah, kalau yang sepenglihatan? Ya. Kalau yang aku lihat ini sih, Rio ini memang nggak ada rasa bakat situ, nggak ada. Cuman memang dia ini orangnya sering lah, sering berjalan kayak, apa namanya, mencari YouTube atau apa gitu kan. Ah, ya. Cari konten. Cari konten. Mungkin di situlah ada sesosok-sesosok yang memang gimana ya? Kalau dikatakan memang sesosok itu memang karena memang dianya ini memang kadang suka ini ya, apa, suka jahil sama orang. Betul, betul, atau betul. Apa gitu kan. Ah, Jujur. Keren. Keren, keren. Keren nih. Bener ya? Oh. Ngeri, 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 ngeri. Mungkin di situlah sosok-sosok itu sering berbalik menjahili dia juga. Ya, mau. Oh. Di situlah. Nah, Mas, jadi Mas Andre Pendekar. Jadi kan Rio ini kan sering mendapatkan komen yang negatif, Ya, benar ya? Benar. Di TikTok live streaming itu. Jadi dia sering dapat komen yang negatif. Jadi ngomong kayak gini, "Rio, jangan main-main di tempat-tempat keramat mencak itu." Ya. Nah, apakah ada orang yang jahil yang akan mengirimkan sesuatu hal yang buruk buat Rio menurut penerawangan dari Mas Andre Pendekar ini seperti apa? Kalau masalah penjahilan atau dari kiriman tuh tidak ada. Cuman yang namanya di tempat-tempat angkeran pasti ada gitu. Masing-masing ada wilayahnya, Ya. Masing-masing ada kekuasaan. Iya. Situlah. Bener, Yo? Benar. Oke. Yo, ado pengen dicerita, Yo, samo Mas Andre Pendekar, Yo, tentang apo kayak itu, kayak aktivitas kau selama live streaming apo-apo. Nak nanyo apo? Karena beliau ni kan tahu. Ya, apa wilayah itu mana ya, Mas? Ada yang ngomong apa kan? Yang ganggu aku. Ngerti tak maksud? Yang ganggu aku. Oh, yang ganggu kamu. Iya. Ada. Kalau masalah ganggu aman-aman aja. Iya. Karena gini, Mas, aku ceritain sedikit yo. Ya. Oh iya, iya, oke, silakan, silakan. Ini aku nih lagi naik ya. Iya. Lagi naik, naik. Umi agak iri sama aku. Ada orang tuh jahil. Ngomongnya aku dari batang. Ada. Kalau saya tuh kayaknya tidak ada. Ada. Serius, Mas. Nggak ada. Serius. Kami mau kata ya kan media ya. Ya, betul. Media ini agak iri, agak pelit. Lagi aku angkanya dia naik, kita lihat ini buat dia ini ngomong gitu. Ya, Kalau masalah ya duniawi memang seperti itu. Di saat kita naik, ya, pasti ada yang tidak suka. Ya. Benar. Ada yang suka. Benar, benar. Nah, benar. Jadi kalau orang seperti itu abaikan saja. Oh, iya. Wih. Nggak usahlah dipikirin apa-apa. Keren Mas Andre Pendekar. Kenapa harus dipusingin? Iya, iya, iya. Semoga aman gitu. Semoga aman-aman lah. Mas, semoga aman-aman lah. Oke. Mas Andre Pendekar. Sorry nih. Mas Andre Pendekar boleh pegang jempolnya Rio sekali lagi. Coba kasih, Yo. Mas, dia ini tidak mau jujur dengan saya. Ada nggak cewek yang lagi deket dengan Rio? Dia tidak mau jujur dengan saya dari awal ngobrol tadi. Aduh. Aduh. Oh, ciri-cirinya, Mas, ciri-cirinya, Mas. Kalau masalah ciri-cirinya ya cocok lah satu dua sama dia. Oke. Dari pembicaraan, omongannya gitu, nyambung gitu lah. Nyambung? Nyambung. Oke. Mungkin Rio dak sadar dio itu pengagum rahasia kau, Yo. Ada dak yang lagi deket cak misalnya kakak adik, cewek, ada? Ada. Oh. Mas, bakal panjang nggak, Mas? Cewek itu tinggi kamu. Nah. Yo. Tinggi. Ketebak nih, hati-hati kau. Oke, terus? Tapi bingung. Oh. Jilbaban atau tidak? Kamu kok dia enggak? Ya, bisa, yo, kira. Iya. Ada. Aduh, ada. Kau ngapa dak jujur dengan aku, nak ada Mas Andre Pendekar ini? Ya tapi, ya tapi laki yang tapi. Oh, kau. Oke, tetap privacy ya. Oke, jadi Mas Andre ini luar biasa sekali memberikan kita. Mas, saya pengen ngobrol sedikit ke Mas Andre nih, Mas Andre ya. Yo. Pesan-pesan buat teman-teman Mas Andre kan, kalau misalkan biasanya, mohon maaf Mas ya, misalkan lagi berak nih misalnya ya, di WC ada gangguan gaib. Terus kaki kita pleset masuk ke kloset. Kalau ini bukan omongan. Enggak, guys, maaf ya. Ini guys. Bukan omongan. Ini omongan tu bukan marah lagi ni. Ipa. Iya kan? Enggak. Bukan. Tidak, bukan. Enggak. Ayo. Kan gini dulu. Ayo aku. Ayo aku dulu. Yo. Kan malam-malam nih. Yo. Yo. Suaranya kiki kiki. Iya. Ketakutan nih aku ya kan. Iya. Terpleset kaki kiri aku masuk ke lubang kloset itu. Nah, kan hati-hati ya. Iya, itu, Kak. Maaf, Kak, kau jangan buka kayu sama Ikhwan. Oke, ya. Aku, Kak, juga. Aku yang main kuburan nih. Aku emang awal-awal kan cemas. Pas aku main awal-awal. Cemas. Cemas kan, pas aku minta Kevin. Kuburan, kuburan apa? Kuburan Cino. Kuburan Cino awal-awal. Awal-awal kuburan Cino. Cemas lagi. Tutup. Ni, yakin-yakin bae. Agak bani, agak hidup iga tu. Oh. Agak tu, agak bani. Oh. Campur lagi aku. Oh. Gas tu ngapo? Kau cari uang. Oh. Itu. Oh, oke, oke. Oke. Jadi cak itu ya. Ya. Oke. Tapi luar biasa loh kawan-kawan. Kalau sekarang kita lihat banyak yang request, nanti kita akan ada segmen ngobrol dengan Mas Andre Pendekar ini di lain waktu, seperti itu ya. Ya. Tapi ini Rio, Ya. Mas Andre, saya pernah, mungkin Rio juga pernah mengalami. Jadi ketika kita tidur di malam hari, kita mendengarkan suara yang tidak lazim. Iya. Oke? Oke. Malam-malam. Nah, itu apa yang harus kita lakukan, Mas? Misal kayak gini, Mas. Misal malam nih. Iya. Ini sebelum saya nikah ya. Kalau sekarang kan sudah nikah dan punya anak. Sebelum nikah, waktu di kosan, iya, saya misalkan lagi nonton film. Anjay, kau omongan itu. Lah, nah, saya lagi nonton film porno. Ya. Ada suara. Ya. Stop dong. Ya. Suara. Apakah itu suara dari hantu atau dari video itu? Ya, mungkin dari video, karena tidak mungkin, karena dia belum lepas baju, Mas. Nah, itu Mas Andre harus menerawang, Mas. Kira-kira. Ya, ini ya, maaf ya. Maaf. Ini omongan gak waras aja omongan. Bukan gak waras, Yo. Jadi memang harus mengetahui. Iya. Oke, Mas Andre. Iya. Jadi Rio tadi ada pegangan tapi tidak terlalu yang berbahaya bagi dia. Kira-kira prediksi dan ramalan dari Mas Andre Pendekar ke, iya, Rio ini, iya, di umur berapa dia akan menikah? Sekarang umurnya 2 tahun. Oh. Berapa? Nah, Uci kau 25. Ya, aku 25. Oh, nak ulang tahun kau, Uci. Iya. Dia ada kado untuk kau, tenang. Ah, ada kado, bro. Iya, ada, ada. Terus, terus. Wow. Mas Andre Pendekar sungguh luar biasa loh. Tapi kalau omongan Mas tebak, ngomong apa ya? Ya, omongan Mas tebak. Aku undang kamu. Nah, Mas. Jadi kalau Mas bisa nebak, Mas akan diundang dan akan jadi wali nikah, Mas. Ah, bukan wali. Saksi. Saksi. Yakin? Pegang omongan aku. Awas kau, eh. Pegang omongan aku. Ini podcast ini selamanya loh ada di YouTube. Awal ke Amerika aku. Nian. Dan. Oke. Mas, jangan terlalu detail, tapi estimasinya dengan orang yang sekarang atau orang yang berganti, satu. Ya. Kedua, berapa tahun lagi? Ya. Ketiga, apakah dia menerima Rio apa adanya dan, ya, setia? Ya. Apa yang kemarin? Nah, atau kapan balik lagi dengan mantan? Ya. Mantan yang mana? Ya, boleh Mas. Ya, Mas boleh kita berikan waktu dulu. Ya. Mas, mohon maaf, Mas boleh meditasi, pejam mata dulu, boleh sambil nunduk, Mas. Kita sambil ngobrol. Oke, silakan nunduk sambil pejam mata. Ini kawan-kawan, Mas Andre Pendekar ini memang benar-benar sedang fokus membaca ramalan masa depan Rio. Masih bisa tebak? Kita undang lagi kaki. Jadi saksi. Yakin. Walaupun kau dapat dari nikah dengan wong Bandung. Iya. Oke. Mas Andre Pendekar sudah tahu jawabannya. Silakan Mas Andre Pendekar. Insya Allah tahun inilah. Wow, lapang eh. Hah? Lapang eh. Tahun ini tahun bulan berapa? Ini Januari. Januari. Akhir bulan ini, tahun inilah. Oh, berarti Februari? Iya. Oke. Ini kan bulan berapa? Ini bulan 10. Nah. 10 itu apa? September. 2026 lah. Ya. Oh, tahun depan. Ah, gemah kau ini. Cuma karena dana belum ada. Iya. Duit lagi seret. Yang nama ini kan cuman prediksi. Ya. Bisa meleset atau enggak. Mas, tapi maaf Mas ya, sepenglihatan Mas, ada nggak Mas sosok-sosok yang menghalangi cinta Rio ini? Karena kan mantan-mantan Rio ini kan banyak. Ada nggak yang maksudnya kurang suka dengan Rio, ganggu, misalkan kayak lagi pas pernikahan dimulai, tendanya dibakar oleh mantan Rio, pernah? Mungkin Rio ini memang kan dulunya itu memang sering jahil gitu. Iya, kan. Tuh, kau jahilin, Yo. Mungkin ya, kalau masalah itu mungkin ada sesuatu yang dia tidak suka atau apa gitu kan ya. Terus? Sehingga dia mengerjai balik gitu. Oh, oke. Izin ya, Mas. Oke, Mas. Jadi prediksi itu hanya ramalan, Rio. Ya, ramalan. Bisa terjadi, bisa tidak. Ya, ya kan? Ramalan. Jangan menjadi, tapi kau harus pegang budi. Ya. Kau harus tahu, ya, bahwasanya ketika itu terjadi adalah hal yang baik, maka Mas Andre Pendekar akan menjadi saksi. Saksi. Ya, oke. Oke? Oke. Yakin? Yakin. Oke. Ini disaksikan subscriber, viewers, ya, dari KNP Kreatif, ya, ini. Ya. Saya akan nyumbang di pernikahan Rio Aquapin dua dus. Ah, ya bagus, ya bagus. Cewek bagus. Atau, oh, aku bagus. Dah kalah ya, dah kalah ya. Aquapin dulu. Tapi Yo, nah, mantanmu ini Yo, mantan-mantanmu ini ada yang menyesal juga, Yo. Pasti. Serius Yo, ada yang menyesal Yo. Ada juga yang menyesal itu dia mendekati kamu gitu. Mantan apa? Tanpa ini. Mantan yang mana? Pokoknya ada be, kalau masalah itu aku nggak bisa ini kan ya. Dan dia setelah udah lama, Mas Andre. Intinya cewek itu nyesel lah apa yang dia lakukan gitu. Oh, jadi cewek itu nyesel. Dan ketika kau lagi di akhir-akhir kau nak nikah. Oh, paham, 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 paham. Ah, itu makanya kata Mas Andre Pendekar ini harus berhati-hati, Rio. Iya, iya. Jaga pandangan. Iya, paham, paham. Oke. Tapi emang aku ni pribadi aku, aku nggak ada TikTok, TikTok nian. Apa? Ada TikTok? Nggak ada cewek TikTok, TikTok nian. Nggak. Oh. Bener. Bener, bener, bener. Jadi ada cewek sikok, sikok nian maksudnya kayak gitu. Nggak lah, apa, nggak anu cewek lain, nggak selingkuh, nggak apa. Aku penasaran. Mas Andre boleh lihatkan saya nggak, Mas Andre? Iya, weh. Saya, jangan, jangan. Ngomong apa itu? Jangan. Mas Andre, kan sekarang saya punya anak satu. Ya. Di bulan ini insya Allah tanggal 24 ini 1 tahun. Ya. Kira-kira menurut Mas Andre, anak saya selanjutnya itu cowok atau cewek? Silakan, Mas. Bencong. Hai. Silakan, Mas. Uh, anget, Yo. Iya, Bang. Panas nih, kayak aki. Ini AC, bro. Tangan aku panas dipegang oleh beliau nih. Uh, batu cincinnya, bro. Wow. Wow. Keren. Wow, panas nian, keren nian, oi. Iya. Silakan, silakan, Mas. Cewek. Cakep paket kamu. Paket. Iya, anakku pertama cewek. Nah, jadi, tapi bener loh, maksudnya gini, Mas. Jadi mertua aku tuh ngomong, jadi kan cucung dia tuh kan, mohon maaf ya, kalau misalkan dadanya belah, keturunan selanjutnya cewek. Nah, ini cewek. Keren nian Mas Andre Pendekar ini. Betul. Mas Andre ini tapi diem-diem punya ilmu itu ndak pernah Mas Andre umbar ya, Mas ya? Ndak boleh, Mas ya? Pantangan nih. Saya nggak punya apa-apa, Kak. Oke, tapi ya, kawinan. Namanya keturunan atau apa, Mas? Bisa dikatakan. Tapi mau kawinan. Oh. Tapi apa ya? Ada ayuk angkat. Heeh. Ayuk angkat aku di Batu Rajo. Di Batu Rajo ayuk angkat kau, terus? Dia ngomong, aku ni wangi buyut aku. Oh, dia ini diomongin sama. Ada. Ayuknya direwangi oleh buyut. Ada. Buyut. Mas, aku. Coba, Mas, dilihat dulu. Buyut. Coba. Berapa? Ya. Ngomong aja. Pasti suka nutupi. Ya, ngomong. Enggak apa-apa, ya, Mas? Ada. Diungkapin baik. Ya, itu ya. Jangan tahan-tahan, apa? Mas. Apa? Nah, Rio lah ikhlas. Ya, ya. Apa, Po? Aku di awal kan sudah bilang. Buyutnya lah yang melindungi dia. Nah, buyut ini cowok atau cewek, Mas? Mungkin bisa dilihat lagi, Mas. Ini temen lo bagus. Itu ayuk kamu ngomongnya? Ayuk angkat. Cewek. Ya kan? Bener? Emang bener. Wow, tujuh kali nebak dan selalu bener. Keren sekali. Apa? Ayuk angkat, aku gak yakin memang awal yakin aku. Yo, kau kan sering kecelakaan dan ndak pernah meninggal. Tidak, maksud aku mungkin dilindungi. Tidak, maksud aku mungkin dilindungi oleh. Iya, emang pernah, Kak. Aku awal-awal ade, kata nama ponakan. Ponakan lagi, pupu aku, nama ponakan. Mungkin jangan putih. Boti. Yo. Ade aku awal-awal. Boti napa? Bonceng titit deh. Ya, mungkin, yo. Oh, bonceng tigo. Aku pikir bonceng titit. Yang ini. Mas, jangan ini dong. Jangan. Dia tukang nutup-nutup, yo. Yo. Oke, terus? Tiba-tiba ni gebang. Ah, madak. Duduk di tengah, Kak. Kau duduk di tengah. Iya. Tiba-tiba aku mental dia wewe. Ha. Kau terbang dan melanting. Iya. Terus? Dak ada apa-apa. Dak ada yang luka. Serius? Demi Allah. Mungkin tadi yang melindungi tadi ya? Iya. Ada aku kamu. Kak. Oh, iya, iya. Pernah pagi-pagi aku, pagi-pagi aku. Pernah, sumpah pernah. Aku lagi siaran radio, Rio nelpon, aku lagi on air, nelpon, "Kak, aku kecelakaan, Kak, tolong dulu, Kak." Karena kau mau ngobati kawan kau, iya, kan, akhirnya aku bantu, kan. Iya, iya kan, emang akhirnya emang. Pernah dak aku, kau kecelakaan, aku dak tolong? Iya. Aku transfer kan waktu itu? Iya, pernah kan, pernah. Au. Aku akui kan, aku akui. Iya, benar. Angkat. Aku bingung, kawan aku bingung. Ya, ya. Mana duit tu? Aku bingung mikir. Karena harus berobat dan ganti. Iya. Angkat, Kak. Ah, biar ayo lagi. Pengen buka lagi. Kak ngapa yo? Kau angkat. Lagi butuh nak apa yo? Aku ngataan, kawan aku jahitan. Dah aku dak percaya video ke jauh kan? Iya. Kaki kau luka. Iya, ini lah. Ya. Tapi itu melanting yo, eh? Lanting, Kak, lanting kan. Itu aku dak lanting, Kak. Aku yang luka yang lebih parah. Itu. Oke. Ini pemakaman. Yo, aku penasaran nih ya. Kita kasih waktu Mas Andre Pendekar, ya, ngobrol dengan si penjago badan kau. Ya. Kita agek, kita baru dia, setelah dia ngobrol, ya, kita dengar ke, ya, ngobrol apa dia dengan pendekar, ya, itu. Oke? Oke, ya. Siap. Silakan Mas Andre Pendekar, kita berikan waktu untuk mediasi, mencoba komunikasi dengan apa namanya ya? Kalau Ngobrol. Hah? Ngobrol. Bukan, bukan. Maksudnya sosok di kau tuh buyut deh. Buyut. Buyut di dalam tubuh Rio Kaol ini. Silakan, Mas Andre, kita berikan waktu. Wah, boleh mencium, Mas? Boleh. Mencium sambil nunduk. Kenapa? Malu yo, dak galak yo dia yo. Keluar ilmunyo. Maaf, maaf, maaf. Ah, ya, ya, apa? Maaf. Ini ikhlas. Ikhlas ya? Ikhlas. Dak apa-apa ya? Ini kan demi kebaikan kan? Aku cium dulu. Oke, kita mencium sama-sama ya. Silakan. Tiga, dua, satu. Jadi guys, sekarang Rio dan Mas Andre sedang mencoba mediasi. Mas Andre Pendekar sedang coba untuk berkomunikasi dengan sosok buyut yang ada di tubuh Rio. Seperti apa nanti obrolannya, kita akan tunggu beberapa saat lagi. Dan Rio, ini kita kasih tahu dulu sudah ikhlas ya. Boleh, maksudnya ngobrol dengan sosok ini. Oke, gimana, Mas Andre? Wow, yo senyum dia yo. Hati-hati yo. Hati-hati yo. Silakan, Mas Andre Pendekar. Mungkin Rio ini memang dari keturunan juga ya. Oke. Tapi dia ini berlawanan. Hah? Antara buyutnya dan buyut. Itu berlawanan. Kawan. Oh, lalu dak akor, perlawanan. Dak akor ya? Enggak. Enggak, aku. Karena kenapa? Oh, bener terus. Dia tuh, maaf ya. Bukan buyut aku yang ngawal, anak buah nyo. Anak buah nyo. Oh, seru ini, seru, seru. Ini, ini. Jadi anak buahnya si buyut ini yang seneng dengan Rio. Buyut aku ni, ya, buyut aku ni aman-aman bae. Senang dengan Mas. Ya, anak buah nyo ya, enan. Oh, anak buah dak senang diajak ngobrol oleh Mas Andre Pendekar ini. Ya. Beradulah ilmunyo. Ya. Mas, boleh ceritain, Mas, tadi sempat ada kendala dak, Mas, ngobrol tadi? Kalau masalah ada kendala, ya mungkin karena memang baru ya, bertemu gitu kan, ya, pasti ada aura negatif. Ya. Betul, betul, Mas, betul, betul. Tapi kalau yang aku lihat-lihat ini, kenapa Rio ini berlawanan? Karena Rio ini nggak ada niat untuk melanjutkan ilmu uyut kakeknya. Kau ni pula. Nggak ada niat ke situ, dio. Jadi, maksudnya kau tuh dak galak nerus ke ilmu dari buyut kau. Nggak ada keinginan sama sekali. Dak galak keinginan. Kalau buyut kau misalnya ada. Tapi buyut aku ni, tengok mau kalau aku yang akil. Oh, cucunya nggak mau semua, Mas. Iya. Tapi Rio yang berhasil, ya? Iya. Enggak, aku ni, pikir aku. Sorry yo, buyut kau masih ada, maksudnya apa ada wong pintar atau dak, dak benar-benar ketemu? Dak, dak pernah. Oh. Aku dak pernah ketemu. Tadi ketika Mas Andre ngajak komunikasi, aku dak pernah. Wih, merinding. Bulu burit aku sumpah. Kata gue, kata gue. Bulu burit aku merinding. Demi Allah, bulu burit aku merinding. Ih, keserem nian kamu berdua nih. Maksudnya Mas Andre ngajak komunikasi. Buyut kau oke, tapi anak buah dak seneng. Iya. Oh, jadi buyut isinya itu ada anak buah lagi? Ada. Wow, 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 wow. Sungguh podcast yang keren sekali hari ini. Oke, yo. Ya. Di saat apa yo kau ngerasa, "Oh, ini kayaknya ada pertolongan buyut aku." Misalnya cak ada masalah, ada tekanan atau apa? Aman ya. Hah? Aman-aman bae. Aman-aman bae. Iya. Soalnya kau sering nian kalau ada masalah, tapi lewat-lewat bae. Cak kemarin yang kau telepon aku. Ya. Alhamdulillah kan Allah kasih ganti kan? Ya. Di Baturajo, dipanggil wong kan. Ya. Sekarang live TikTok. Jadi, ya, maksudnyo ado main ya, itu nih, aku ya, Kak, ado jangan bae, jangan bae. Kan kayak kabar. Oh iya, iya, iya. Santai bae. Iya, iya, iya. Wow, keren sekali ya. Jadi teman-teman, mungkin kita kenalin sedikit ya Mas Andre Pendekar ini. Jadi Mas Andre Pendekar ini asli dari Sunda. Waktu itu tim kita memang sedang mencari, apa ya, cendekiawan awalnya, Mas, ya. Terus ada Mas Andre yang tiba-tiba keluar dari batu. Akhirnya dia menawarkan diri untuk ngobrol bersama kita ya. Oke. Boleh lihat ke situ Mas Rio sama Mas Andre? Ya. Lihat ke situ. Iya. Jadi teman-teman, ini sungguh sangat luar biasa sekali ya. Bahwasanya ada yang ingin sampaikan Mas Andre, silakan. Silakan ya, Mas. Wes. Oi! Ngejut-ngejuti. Tiba-tiba ngilmu karate. Oke, Mas Andre, terima kasih banyak atas waktunya pada hari ini. Mas Andre boleh silam ke belakang. Sehat selalu Mas Andre ya. Terima kasih banyak. Yo, salam yo. Oke, Mas. Ya. Kita lanjut lagi ngobrol bersama dengan Rio Kaol, luar biasa. Dan Ari Tiku. Dan Ari Coy. Yo, Ya, apo? Bahas masa lalu sudah, bahas yang seru-seru sudah, bahas yang goib-goib juga sudah. Apa kata? Goib-goib tadi. Ya. Nah, terakhir, Yo, ini di segmen penutup kita, Yo. Ya. Siapo wong yang pengen kau ucapke terimo kasih? Siapo bae, Yo? Kau ucapke terimo kasih di kehidupan kau yang telah membawa seorang Rio Kaol, Rio Juliansa, Rio SFC di titik ini. Silakan, Rio. Boleh, Rio. Kalau kau ngajar. Ya tidak apa-apa. Terima kasih buat siapa? Aku yang Silakan deh. Aku, aku, nah. Yang naik sama aku. Siapa? Waktu bagi TikTok, nggak ada apa-apa. IG, hari itu. Samo-samo, Yo. Sukses selalu. Samo-samo, Yo. Itu gak aktif hari itu. Gak kakak, itu lagi terkenal di Palembang. Sebenarnyo aku tu cuma moles bae. Iya. Kau tu punyo potensi. Iya. Aku awal-awal itu enggak ya, kayak itu. Itu bukan kawan, Kak, bukan aku yang kayak kakak-kakak tu ngomong. Oh. Rocky. Itu, nah itu yang Rocky tu memang dapet aku. Rocky ya sih, ya, enak sih itu Rocky yang baik sama aku. Betul Rocky yang baik sama aku, Kak Rocky. Aku panggil Aki ya. Aki, ya. Aki. Aki yang baik sama aku, yang luput aku, yang ini aku. Kak Aki beliau tu, Kak, kakak itu nggak tahu apa-apa. Tak tahu kawan dia. Lu ini ya, kawan yang mana. Dua kali itu ya. Kali ini dari kau tahu tak dengar apa emang ini. Iya, iya, iya. Nah, terus kali ini tak tahu apa-apa. Siapa lagi, Yo? Tiga. Kakak aku, beliau aku, Kak Kevin Marley. Kevin Marley. Dia yang ngasih arah Rio. Iya, tangi beliau yang baik sama aku, yang numpuk aku. Katanya kemarin bukan aku, eh. Hah? Bukan ikut kalau iya numpuk. Dari mana itu kalau mak kau ngomong yang lagi viral lagi naik daun. Dirangkul. Ya, yang rangkul. Ika itu politik yang keren. Polisi yang keren. Iya, polisi yang keren, yang pito ngantuk juga, yang pito ngumpul, yang pito nggak naik ngamo-ngamo, yang nggak. Dia bukan ngomong, Kak Kevin tu, bukan nggak naik ngamo-ngamo itu. Dia ngantun, payo kawan tu. Naiklah, kamu viral lah. Ah, itu. Wah, Kak Kevin ni cak ngajak, nak wong, tak nanya. Wong yang jahat nang dia. Tapi dia itu mau lemak, wong. Baik emang kiko ya kan ngan bawa nang dia. Nah, dia mau lemak, wong. Giat ati. Emang emang itu, wong. Marah-marah rambut tu. Marah-marah. Tapi wong lemak, baik ati. Terus? Oh. Yang selanjutnya, selain Kevin Marley? Iya, itu. Tiga. Itu. Wong tuo kau dak kau sebut? Ya, wong tuo baik lagi, lain lagi. Oh, maksudnya pribadi. Oke. Ya. Keren, Rio. Keren, ya, keren. Oke, jadi, ya, ada beberapa sosok. Tapi gara-gara aku bikin konten dengan Rio, akhirnya aku bisa dapat kawan jugo di Singa Mania. Ya, ayo. Ya. Kawan-kawan cak Rocky, ya, terus Kak Dugo, ya, terus kawan-kawan yang lain akhirnya deket, kenal. Ya, kenal. Ya. Jadi kalau aku main ke tribun Singa, aman. Aman, ya, disambut budak-budak. Ya, nganggu, ya, nganggu apa? Katek yang nganggu, ya, Rio jugo alhamdulillah, ya, aman, ya. Iya. Oke. Yo, terimo kasih banyak, Yo, atas, ya, waktunyo, luar biaso. Ya. Jadi kita makin deket akhirnya gara-gara podcast ini. Ya. Dan seperti yang disampaikan oleh Mas Andre Pendekar tadi, ya, tetap jago-jago. Boleh bikin konten, silakan. Boleh. Tapi cak uji Mas Andre tadi ada beberapa wong yang dak seneng, yo tetap dengan Aman lah, aman be, ya. Oke, oke. Oke. Yo, terakhir boleh, Yo, ngomong ke kamera, jangan lupa subscribe, like, comment, share Payo Becerito di YouTube. Silakan. Jangan lupa subscribe, like, comment, subscribe, ya. Terus di TikTok apa? Payo Becerito. Payo Becerito. Sama kami. Oke. Payo, payo, payo. Bukan, Payo Becerito. Payo Becerito. Payo, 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 payo. Becerito. Becerito. Terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah menyaksikan episode bersama dengan Rio Kaol. Rio Kaol, terima kasih banyak, setelah ini sudah saya siapkan makanan kesukaan kamu. Makan apa? Eceng gondok. Anjay. Anjay. Terima kasih banyak, teman-teman. Dan sampai ketemu lagi. Kira-kira siapa, ya, bintang tamu yang akan kita undang besok? Silakan kamu langsung bae tulis di kolom komentar yang ada di bawah. Kagek kita undang wong-wong yang pengen diajak ngobrol di Payo Becerito. Ya. Sampai jumpa di Payo Becerito berikutnya. Payo, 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 payo.